जित्थे नीलमा दी धारा, चंडी मां दा भवन प्यारा, जाना पाडरे जो, जाना पाडरे जो। जम्मू दियां कंडियां बरखा लगी दी ते तारे पवै दे पाले, हो तेरी सो तारे पवै दे पाले, हो शोकिया चंबे देआ। लिख लिख चिट्ठियां मैं भेजां बलोचा हो, बलोचा हो, अंब पके करेआ पलेआ लोका हो। सानू डोगरी बोलनी चाहिदी ऐ और ज्यादा कोला ज्यादा निक्के बच्चे कोला शुरुआत करनी चाहिदी ऐ कि डोगरी उʼनेंगी बोलना आनी चाहिदी ऐ, पढ़नी बी चाहिदी ऐ। सारे स्कूलें च, गौरमेंट स्कूल च सरकार ने बुक्कां दित्ती दियां, सब कुछ दित्ती दियां, पर लेकिन उत्थै टीचरां नेईं न पढ़ाने आह्ले और ना गै बच्चें गी पता कि साढ़े स्कूल च बुक्कां बी हैन डोगरी दियां। साढ़ा देश जेह्ड़ा ऐ ओह् डोगरा प्रदेश ऐ, यानी कि जम्मू कश्मीर दी में गल्ल करा करना ऐ। खास कर अगर जम्मू प्रोविंस दी गल्ल करचै ते डोगरी साढ़ी भाशा ऐ ते उसी लेइयै बड़े सारे लोक जेह्ड़े हैन ओह् बड़ा जोर ला दे न कि जेह्ड़ी डोगरी ऐ उसी प्रमोट कीता जा, ओह्दे आस्तै कुछ नमीं नमीं चीजां कीती जा ताकि सिर्फ साढ़े देश च निं विदेश तक बी पता लग्गे कि डोगरा कोई प्रदेश ऐ, क्योंकि बड़े सारे लोक जेह्ड़े साढ़े अपने डोगरे न ओह् इसी भुल्ली गेदे न, बोलदे बी निं, गल्ल बी निं करदे, ओह् सनांदे बी निं ऐ कि अस डोगरे आं ते जम्मू दे रौह्ने आह्ले आं। पता निं की, क्योंकि शर्म आंदी होनी शायद। ते अस बी अज्ज थुआढ़े कन्नै डोगरी च गै गल्ल करा करने आं, की जे साढ़े कन्नै अज्ज दो ऐसी कुड़ियां जे सामने साढ़े चेहरे दिक्खा करदे ओ, इक दा नांऽ ऐ ज्योति ते इक दा नांऽ ऐ तानिया। एह् दोनों जेह्ड़ियां न एह् डोगरी के लिए बड़ा मतलब संजीदा न। इक जेह्ड़ी ऐ ओह् डोगरी गी प्रमोट करने आस्तै बड़ी सारी चीजां सोचा दी ऐ और आने आह्ले समें च आखा दी में सारी करनी ऐ। ते इक जेह्ड़ी ऐ ओह्दा Doon International School Jammu, an institution par excellence which does not mark its existence through its impressive and modern infrastructure, rather, it dwells inside the heart and soul of its DIS members. Admissions open from pre-nursery to class 12th. Doon International School, Chowadi near Sainik Colony, Jammu. ओह्दा बी एह् सोचना ऐ, मन्नना ऐ ते कन्नै ओह् सिंगर बी बड़ी अच्छी ऐ। बड़ी देर दी ओह् गायकी करा करदी ऐ और डोगरी च गै करदे ओ ना तुस? और इंʼदे कन्नै डोगरी च गल्लबात बी करने आं ते डोगरी च इंʼदे गाने बी सुनने आं। सारें कोला पैह्लें थोह्ड़ी शुरुआत जेह्ड़ी ऐ कि इʼनें गाने कोला करचै, क्योंकि डोगरी च गल्ल कीती ऐ ते डोगरी गाना होना बी बड़ा जरूरी ऐ। तानिया जी, पैह्लें शुरुआत थुआढ़े गाने कोला करने आं, फिर अग्गें थुआढ़े कन्नै गल्लबात करने आं। करो हां गाना थोह्ड़ा, दस्सो हां साढ़े दर्शकें गी थोह्ड़ा। सब तों पैह्लें साढ़े कन्नै जेह्ड़े जेह्ड़े जुड़े दे न उंʼदे सारें गी मेरा नमस्कार। ते अज्ज में तुसेंगी इक डोगरी गीत सनान्नी आं। जम्मू दियां कंडियां बरखा लगी दी, जम्मू दियां कंडियां बरखा लगी दी ते तारे पवै दे पाले, हो तेरी सो तारे पवै दे पाले, हो शोकिया चंबे देआ। जम्मू दियां कंडियां बरखा लगी दी ते तारे पवै दे पाले, हो तेरी सो तारे पवै दे पाले, हो शोकिया चंबे देआ। बड़ा खूब। अच्छा तानिया जी, पैह्लें तुस सनाओ अपने बारे च, थुआढ़ी शुरुआत गाने दी किʼयां होई ते ओह्दे कोला पैह्लें तुसें कुत्थूं पढ़ाई कीती ते हून कुत्थै पुज्जे दे ओ? सर, सब तों पैह्लें जेह्ड़ी मेरी स्टडी ही 10th तक, एह् रूपनगर ब्लाइंड स्कूल ऐ इक, उद्धरूं कीती दी ऐ में, उद्धर ब्रेल पूरा होंदा ऐ, उद्धरूं कीती दी ऐ। उस तों बाद जेह्ड़ा 11, 12th ऐ, में रिहाड़ी हाई सकैंडरी तों कीते दा ऐ। ते म्यूजिक दा सफर ते मेरा जेल्लै में 5th ही, 5th दे बाद ही स्टार्ट होई गेदा हा। मिगी गाने दा बहुत शौक ऐ, में डोगरी बी गान्नी आं, हिंदी बी गान्नी आं, बट डोगरी गाने च जेह्ड़ा मजा ऐ ना, ओह् हिंदी गाने च नेईं ऐ। ते उस तों बाद जेल्लै में स्कूल गेई, स्कूल च बी में म्यूजिक सब्जैक्ट लैता हा 12th च। ते 12th च कोविड दे कारण काफी प्राब्लम बी आई ऐ बाकी सब्जैक्ट च, बट इक एनजीओ ऐ, जिगर एनजीओ करियै, उʼनें मिगी काफी सपोर्ट कीता, ट्यूशन्स बगैरा पढ़ाई, मतलब कि काफी ज़्यादा। ते उस करियै में 12th च बी अच्छी परसेंटेज लेई पाई। फिर में कालेज च जेल्लै एडमिशन लैती, साढ़े प्रिंसिपल सर कालेज, उंʼदा बहुत बहुत शुक्रिया में करनी आं कि जेल्लै में एडमिशन करान गेई, कि फी बगैरा जेह्ड़ी ही, उʼनें मिगी मेरी फी बगैरा नेईं लैती। फी नेईं लैती। ते हून जेल्लै साढ़ा लोह्ड़ी उप्पर फंक्शन हा, ते सर बी साढ़े फंक्शन च, सर मिगी काफी सपोर्ट करदे। सर ने मिगी बोलेआ कि बेटा, आने आह्ले टाइम च तुस साढ़े कालेज दे स्टार ओ। पता निं में बनी पाना कि नेईं बनी पाना, पर जेह्ड़ा सर ने मेरे लेई बोली ओड़ेआ, मेरे लेई ऊऐ बड़ी अच्छी गल्ल ऐ। बाकी जेह्ड़े साढ़े कालेज दे टीचर्स न, बाकी सारे काफी सपोर्ट करदे न हर चीज़ च, सिंगिंग च, हर सब्जैक्ट च। मेरी फ्रेंड्स न, सीनियर जूनियर, मतलब कि मैम ने बच्चें दी, मेरी जेह्ड़ी क्लासमेट्स न, उʼनेंगी आखे दा कि इस कुड़ी गी पढ़ाना ऐ। ओह् मिगी, मैम ते पढ़ांदे ही ऐ ना, बच्चे बी उस तों बाद मिगी कॉल करी करियै मेरी हेल्प करदे न स्टडी च। कालेज केह्ड़ा थुआढ़ा? सर, ये परेड, वुमेन परेड कालेज। अच्छा, मतलब सारे थुआढ़े कन्नै बड़ा इʼयां बहुत अच्छे, सपोर्ट करदे न। हां जी सर, बहुत अच्छे करदे। कन्नै ज्योति होर बी हैन, इंʼदे कन्नै बी गल्लबात करने आं ते थुआढ़े गाने उप्पर बी अग्गें होर बी गल्लबात करने आं। ज्योति जी, तुस केह् इंʼदी स्हेली ओ? नेईं, में इंʼदी सीनियर आं ते कन्नै में इंʼदी भैन आं। अच्छा, सिस्टर। हां। अच्छा, ते तुस बी इंʼदे कन्नै उस्सै परेड कालेज च ओ? हां, में बी जीसीडब्ल्यू परेड च पढ़नी आं। डोगरी दा इन्ना केह्, मतलब तुसें बुखार चढ़ेआ कि डोगरी गी असें गल्ल करनी, डोगरी गी प्रमोट करना, डोगरी जिʼयां आखा दे, मिगी गाने डोगरी च ज्यादा मजा आंदा ऐ। जद मां गी छड्डियै चाची जिन्नी मर्जी मां बनी जाए, लेकिन मां मां गै रौंह्दी ऐ। जिन्नी मर्जी हिंदी इंग्लिश सिक्खी लैचै, ओह् अपनी जगह न, पर लेकिन साढ़ी डोगरी अपनी जगह ऐ। सानू डोगरी बोलनी चाहिदी ऐ, और ज्यादा कोला ज्यादा निक्के बच्चे कोला शुरुआत करनी चाहिदी ऐ कि डोगरी उʼनेंगी बोलना आनी चाहिदी ऐ। इक निक्का जेहा बच्चा जदूं 1.5 साल दा होंदा, बोलना सिखदा ऐ, ओह्दी मम्मी उसी इन्नियां गल्लां सखांदी ऐ, इंग्लिश दे वर्ड सखांदी ऐ, हिंदी दे सखांदी ऐ, लेकिन डोगरी च निं सखांदी। जदूं ओह्दी घरा दी बजुर्ग दादी, अनपढ़ दादी, ओह्दे कन्नै डोगरी च गल्ल करदी नी, ते ओह् घ्रैखियां चाढ़दी ऐ दूरा तक्की-तक्कियै, "केह् लेइयै गल्लां करा दी ऐ, इʼन्नै मेरे ञ्याणे बगाड़ी ओड़ने।" पर ऐसा कुछ निं होंदा, एह्दे बिच बगाड़ने आह्ला कुछ निं ऐ। सानूं डोगरी बोलनी चाहिदी ज़्यादा कोला ज़्यादा और पढ़नी बी चाहिदी ऐ। सारे स्कूलें च, गौरमेंट स्कूल च सरकार ने बुक्कां दित्ती दियां, सब कुछ दित्ती दियां, पर लेकिन उत्थै टीचर निं न पढ़ाने आह्ले, और ना गै बच्चें गी पता कि साढ़े स्कूल च बुक्कां बी हैन डोगरी दियां। इन्ना इतिहास ऐ एह्दा लिखे दा, इन्नी सारियां कताबां न, लाइब्रेरी चली जाओ कुतै, हर जगह हैन, पर लेकिन पढ़ाने वास्तै कोई निं ऐ। क्या थुआढ़े च बचपन च इʼयै जज्बा हा डोगरी आह्ला, जां फिर बड्डे होइयै इʼयां लग्गेआ कि हून डोगरी च मी करना चाहिदा किश? में डेस्टिनी इंस्टीट्यूट जंदी ही, बड़ी ब्राह्मणा शिड़को चौंक कंप्यूटर करन, ते उत्थै इक भैया आंदे हे ना, ते काफी बड्डे न ओह् साढ़े कोला, ते उʼनें डोगरी पढ़ी दी ही 11th 12th च। ते उʼनें बोलनी ते सारे ञ्याणें हस्सना कि एह् ग्राईं न। ते अदूं कोला गै इʼयां दिल च आया कि नेईं, सिक्खनी ऐ, बोलनी ऐ। घर बी बोलदे न, पर लेकिन बाह्र कुतै जाइयै ना हिंदी गै निकलनी मूंहा चा कि असें हिंदी बोलनी, नेईं साढ़ी बेइज्जती होई जानी ऐ, लोकें आखना एह् ग्राईं न। हिंदी गै बोलनी सारें। ओह्दे बाद च में सोचेआ कि में 11th 12th च रक्खगी, पर साढ़े स्कूल च हैनी ऐ डोगरी। ओह्दे बाद च में बड़ी कोशिश कीती, अपने टीचरें कन्नै गल्ल कीती कि में डोगरी पढ़ना चाह्न्नी आं, पर उत्थै कोई प्रोफेसर हैनी ही, लेक्चरार हैनी ही पढ़ाने वास्तै। ओह्दे बाद च में कालेज गेई, ते मिगी हमेशा इʼयो टैंशन रौह्नी कि पता निं मिगी डोगरी आनी जां नेईं आनी। में फर्स्ट ईयर च पैह्ली बारी पढ़ी, और उद्धरा साढ़े प्रोफेसर गंगा शर्मा मैम होर न, इन्ने ज़्यादा सपोर्ट करदे न, इन्ने अच्छे न। उʼनें हमेशा सानूं इʼयै सखाया कि पढ़ना, एह्दे बिच शर्म आह्ली कोई गल्ल निं ऐ। जद अस इंग्लिश दी क्लास पढ़न जन्ने आं, सानूं मैम इंग्लिश च लेक्चर दिंदे न, सानूं समझ आए जां नेईं आए, कोई गल्ल निं, पर असें इंग्लिश रक्खी दी ऐ दस्सने वास्तै कि हां भाई, साढ़ी कुड़ी इंग्लिश पढ़दी ऐ। उʼन्नै इंग्लिश च एमए कीती दी ऐ, आंदा भाएं कक्ख निं होए, नेईं आंदा होए भाएं। ते साढ़ी मैम ने हमेशा सानूं एह् समझाया कि अगर डोगरी पढ़ा करदे ओ, ते गल्ल बी डोगरी च गै करनी। और साढ़े प्रिंसिपल सर हुंदा में बड़ा बड़ा धन्नवाद करनी आं कि इन्ना ज़्यादा सपोर्ट करदे न। अगर असें कोई फंक्शन करना होए, डोगरी मान्यता दिवस दा एह् फंक्शन कीता, इन्ना शैल होया। उत्थै डोगरी संस्था दे हैड आए दे हे, प्रोफेसर ललित मंगोत्रा होर। असें स्किट कीती इक डोगरी, ना कुसै दी लिखी दी ही ओह् स्क्रिप्ट, ओह् खुद असें लिखी। तुसें आपे सारे मिलियै कीता? हां, डायलॉग्स चुनी चुनियै। ओह्दे च तानी होर बी ऐ? हां, तानी होरें सिंगिंग कीती ही। ते स्किट असें दो फैमिलियां बनाई दियां हियां, दो परिवार ही, इक ने हिंदी बोलनी ते इक ने इंग्लिश बोलनी, है ना, ते इक डोगरी बोलने आह्ले। जेह्ड़ी डोगरी बोलने आह्ली, ओह् छड़ियां गालां कड्ढदी ही। ओह्दे बिच असें एह् दस्से दा हा कि लोक सोचदे न कि डोगरी इʼयां गै ऐ, एह्दे बिच गालां गै न खाल्ली, होर कुछ निं हैन। हां, ते उत्थै जदूं घट्ट तो घट्ट बी 40 कुड़ियां हा करने आह्ली, और सर होरें मेरा नाम लैता, मिगी इन्नी खुशी होई। और उस दिन मिगी इʼयां फील होया कि जो चीज़ मैम हुंदे वास्तै सारे आखदे न, कुसै ने मेरा बी नांऽ लैता, और में बी कुछ करना चाह्न्नी आं एह्दे बिच। में चाह्न्नी आं कि ज़्यादा कोला ज़्यादा एह्दे बिच बच्चे पढ़न, ज़्यादा कोला ज़्यादा पढ़नी चाहिदी। लोक डबल एमए ते करी लैंदे न, तुसीं हिस्ट्री च करदे ओ, इंग्लिश च करदे, इक डोगरी च बी करी लैओ। कुछ इतिहास पता चलग। बिल्कुल बिल्कुल। पढ़ना चाहिदा ज़्यादा कोला ज़्यादा। बिल्कुल, ज्योति होरें ते इʼयां लाइन लाई ओड़ी ऐ कि इन्ना अंदर इंʼदे ओह् ऐ ना, पूरा भंडार भरे दा कि में इक बारी दस्सां कि केह् केह् चीज़ां जेह्ड़ियां असें करनी चाहिदियां, ओह् जरूरी बी ऐ। और एह् चीज़ां अग्गें लेआनी बी चाहिदी, क्योंकि एह् बच्चे अगर एह् सोचा दे ऐ, ते जेह्ड़े साढ़े बजुर्ग जां बड्डे ऐ ना, उʼनें बी एह् सोचनी चाहिदी। और एह् मेन गल्ल एह् ऐ कि घरूं जेह्ड़ी शुरुआत होई ऐ ना अच्छे तरीके दी, ओह् बाह्र बी रौंह्दी ऐ। कन्नै गै तानिया हुंदे कोल आन्ने आं, इंʼदे दोनें कन्नै गल्लां साढ़ी अज्ज चलनियां ऐ, डोगरी च गै चलाने आं। तानिया जी, तुसें आखेआ म्यूजिक जेह्ड़ा ऐ, ओह् मतलब 5th बिच तुसें स्टार्ट कीता हा। क्या मतलब किʼयां थुआढ़े इʼयां लग्गेआ कि में म्यूजिक च जाना ऐ, में सिंगर बनना ऐ? कुत्थूं एह् ख्याल आया हा थुआढ़े इʼयां? एक्चुअली सर, पैह्ले इक प्रोग्राम आंदा हा रेडियो उप्पर, डोगरी प्रोग्राम। अजें बी आंदा ऐ, बट कदें कदें। में बड़ी बार ओह्दे च ट्राई कीता कि में बी कॉल करां, मेरी बी फरमाइश होए, ते में 2-3 बार कॉल कीता। में जेल्लै ओह्दे च सुनदी ही, 6:30 बजे संडे गी आंदा हा ओह्। ते ओह्, मिगी डोगरी गाने सुनने, मिगी इन्ना अच्छा लगदा हा डोगरी गाने सुनियै, मन करदा में सारे गाने गाई ओड़ां। पर छोटे होंदे फोन बी नेईं होंदे साढ़े कोल, कुद्धर सुनने? रेडियो गै सुनने, जिन्ने आंदे उसी गै बार बार रिपीट करदे रैह्ना गाने गी। पर ओह् ऐ, जेल्लै असें गाना, फिर मतलब कि जेल्लै जेह्ड़ा मिगी सिंगिंग दा शौक आया, ते मिगी रेडियो तूं गै आए दा वैसे सुनी सुनियै। में फिर अपना मतलब कि गाना स्टार्ट कीता, फिर मम्मा ने फोन लेई दित्ते, फोन उप्पर गाने सुनी सुनियै मतलब फिर में गाना स्टार्ट कीता। टीचर्स ने बी सानूं सिखाए। सब तों पैह्लें में डोगरी गाना इक कीता हा, ओह्कड़ा गाना हा, "लेई छुट्टियां घरा"। चलो, सनाई ओड़ो फिर तुसें अगर कीते दा ते। लेई छुट्टियां घरे आहो, लेई छुट्टियां घरे आ, ओ राजे देआ नौकरा, ओ राजे देआ नौकरा। चाननियां रातां कन्नै लिशकन तारे न, चाननियां रातां कन्नै लिशकन तारे न। तेरे बाजो चन्नाकियां दिन में गुजारे न, तेरे बाजो चन्नाकियां दिन में गुजारे न। हून तुगी दस कि'यां समझां, हून तुगी दस कि'यां समझां। ओ राजे देआ नौकरा, ओ राजे देआ नौकरा। एह् मेरा फर्स्ट गाना ऐ। जेल्लै में डोगरी गाना स्टार्ट कीता हा, एह् में सब तों पैह्लें इʼयै गाना गाया हा डोगरी च। चलो, साढ़े कन्नै बी अज्ज फर्स्ट इंटरव्यू ऐ साढ़ा इंʼदे कन्नै। होप सो कि इʼयै नेही चीजां इंʼदे गी अग्गें होर बी लब्भन, अग्गें बधन। जेह्ड़ा इंʼदा इनिशिएटिव ऐ, ओह्दे च इʼनेंगी कामयाबी बी लब्भे और सक्सेसफुल जरूर इस चीज च होन। तानिया जी, एह् सनाओ कि थुआढ़े घर च कौन कौन न? अपने घर दे बारे च सनाओ थोह्ड़ा। सर, मेरे घर च मेरी सिस्टर न, मम्मा न ते पापा न। क्योंकि जिʼनें बी इंटरव्यू दिक्खना ऐ ना, ज्योति होरें बी दिक्खना ते तुसें बी दिक्खना। इक चीज उʼनें जरूर पुच्छनी कि जे तानिया जी ऐ, उंʼदी आई साइट क्या वीक ऐ, केह् प्रॉब्लम ऐ, कदूं होई, केह्, ओह् थोह्ड़ा जेहा दस्सो हां थोह्ड़ा जेहा। सर, मेरी आई साइट वीक ऐ। मेरी आई साइट जेह्ड़ी वीक ऐ, एह् मेरी, जेल्लै में जन्म होया हा, एह् अदूं दी मेरी आई साइट बाय बर्थ ऐ सर। मतलब तुसें, वीक इन द सेंस कि तुसें दिक्खी सकदा कि बिल्कुल नहीं लभदा ऐ? बिल्कुल थोह्ड़ा-थोह्ड़ा। बिल्कुल थोह्ड़ा? बिल्कुल थोह्ड़ा-थोह्ड़ा। अच्छा, ते कदें डाक्टर कन्नै कुसै ने कंसल्ट कीता जां कुछ ऐसा है कोई? सर, पेरेंट्स ने ते काफी कीता, बट उ'ऐ डाक्टर ने बोलेआ कि जद होई निं, मतलब कि पिच्छों ही प्रॉब्लम, लाइट ही निं ऐ, ते फिर फायदा ही निं कुछ बी। मतलब अगर कोई डाक्टर ने होप उस तरीके दी दित्ती कि ठीक होई सकदा कुसै ने कुसै, हां जी, तरीके च? सर। ते थुआढ़े जेह्ड़ी सिस्टर ऐ, ओह् बी, में इत्थै दिक्खेआ कि उं'दी बी आईसाइट वैसी ऐ, कि ओह् बी इ'यां बचपन तो बाय बर्थ ऐ? हां जी सर, उं'दी बी बाय बर्थ ऐ। बट सर, असें इक चीज़ कीती ऐ कि मतलब कि बेशक साढ़ी आईसाइट वीक ऐ ना, बट जि'यां जेह्ड़ा बी मेरा इंटरव्यू सुना दा, मिगी पता मेरी फ्रेंड्स ने कुछ, ओह् बी सुना दियां न, मतलब कि सारे सुना दे होने न। उं'दे कन्नै इ'यै में करनी आं कि अपने आप गी कदें बी किसै कोलू घट्ट निं समझना। बेशक साढ़ी आईसाइट वीक ऐ, होई सकदा साढ़े भगवान ने कुछ अच्छा सोचे दा साढ़े लेई, बहुत कुछ ऐ साढ़े कोल। ते हिम्मत निं हारनी ऐ, सारे अग्गें बधना ऐ, सब कुछ करी सकने आं। कदें इ'यां कमी फील होए कि आईसाइट मेरी शायद होंदी ते में होर कुछ बड़ा कुछ सोचदी, कुछ करदी? इ'यां कदें होंदा ते होंदा, फील ते होंदा होना कदें? सर, जोह्दे इन्ने अच्छे-अच्छे फ्रेंड्स होन, टीचर्स होन, उसी इ'यै लेही कमी कदें फील निं होई सकदी। तानिया होर ते बड़ी जोश दी भरोती ऐ। हिम्मत दी दाद देनी चाहिदी ऐ, क्योंकि बड़े सारे लोक, साढ़े अंदर थोह्ड़ी बी कमी ऐ, कोई बी चीज़ सानूं नेईं ना मिलदी ऐ कि एह् चीज़ निं मिली ऐ, अस बड़ी जल्दी ना हिम्मत हारी जन्ने होन्ने। ते एह् इं'दी हिम्मत दी दाद देनी चाहिदी ऐ। इं'दी मदर होर बी हैन, अगर उं'दे कन्नै बी अगर ओह् दो गल्लां अस करी लैचै, दिक्खने आं, ओह् बी गल्लबात करदे आं। केह् नाम माता जी थुआढ़ा? अंजू देवी। अंजू देवी। हां जी। ते थुआढ़े केह्, थुआढ़ी बी में दिक्खेआ आईसाइट वीक ऐ, क्या थुआढ़ी बी बचपन तो ही? मेरी बी बचपन दी, हां जी। अच्छा, ते उस वजह कन्नै शायद बच्चे बी? हां जी। ते बाकी घर परिवार च सब स्हेई रेहा? हां जी। सब स्हेई? सारे ठीक ऐ, हां जी। ते जिन्ना हून बच्चा थुआढ़ा एह् गा दा ऐ, हां जी। तुसें अज्ज आए हो क्योंकि एह्दा इंटरव्यू लैना आया, तुस बी, सानूं बी अच्छा लग्गेआ तुस एह्दे कन्नै आए हो। हां जी। कि कनेहा लग्गा कि थुआढ़ा बच्चा गा दा ऐ, कि'यां तुस दिक्खा दे ओह्दे बिच बहुत अपना अच्छा लग्गेआ फ्यूचर? मिगी। अच्छा लग्गा दा? हां, बहुत अच्छा लग्गा, ते बहुत घर च कदें बड़ी-बड़ी खुशी मेरे को। खुशी मिला दी ऐ? हां जी। ते इस बच्चा साढ़ा जेह्ड़ा इ'यां गै अग्गें बधदा रहे, थुआढ़ी हां जी, हां, अग्गें बधदा जाए, अग्गें शैल करे, पढ़ाई ते करे। जेह्ड़े इं'दे फादर न, क्योंकि इ'यै लेहा पैशन जेह्ड़ा होंदा ना, बड़े सारे लोक ना नेईं करन दिंदे मां प्यो, ते कदें ओह् मना करदे इ'नेंगी कि नहीं, नेईं? नहीं, ओह् नहीं मना करदे। ओह् केह् आखदे ऐ? अच्छी गल्ल ऐ, अच्छा। करना अच्छी गल्ल ऐ। अच्छा, हां, बाकी सब ठीक? हां जी, सारे ठीक-ठाक। और इंदी सिस्टर बी ऐ इत्थै। बेटा, क्या नाम है आपका? मेरा नाम भारती मेहरा है। डोगरी च करचै अस बी गल्ल? हां जी, बिल्कुल। इधर हिंदी च आई हूं। अच्छा, भारती जी, तुस केह्ड़ी क्लास च ओ? मेरी ग्रेजुएशन होई दी ऐ, परेड कॉलेज गै पढ़ी दी आं मैं बी। अच्छा, थुआढ़ी ग्रेजुएशन होई दी? हां जी। तुस बड्डे सिस्टर इंदे? हां जी, हां जी। हून लगदे की नेईं? एह् छोटे सिस्टर लग्गा दे मिगी। सारी कन्फ्यूजन ऐ। अच्छा, अच्छा, चलो ठीक ऐ। तुस हून केह् करा दे? हून मैं एम.ए. करनी ऐ म्यूजिक च, परेड कॉलेज गै। अच्छा, तुसें केह् सोचे दा अपने बारे च, अग्गें केह् करना तुसें? अग्गें मैं एम.ए. करनी ऐ ते पीएच.डी. बी म्यूजिक च करनी ऐ ते अग्गें ओह्दे च गै टीचर बनना ऐ। अच्छा, टीचर बनना ऐ। हां जी। चलो, तुसें बी शुभकामनाएं साढ़ी तरफा। ते बापस आने आं तानिया ते ज्योति हुंदे कोल, ते जेह्ड़ी इंदी इनिशिएटिव ऐ ते बाकी जेह्ड़ी इंदी सिंगिंग चला दी ऐ, और अग्गें बी चलदी रवै। जेह्ड़े-जेह्ड़े लोग सुना दे ऐ, जरूर इʼनेंगी अप्रिशिएट करो और इंदे कम्म गी शेयर जरूर करेओ। इंदा इक यूट्यूब चैनल बी ऐ, ओह्दे बारे च बी गल्ल करगे, ओह् बी तुसेंगी सनागे। ज्योति हुंदे कोल जन्ने आं। ज्योति जी, थुआढ़ा केह् सोचना, हून तुस केह् सोचा दे अग्गें, अगले दे बारे च? सर, मैं इय्यो सोचे दा ऐ कि डोगरी गी प्रमोट करना ऐ, ज्यादा कोला ज्यादा। ओह्दे च केह्-केह् करना पौना तुसें, केह् करोगे? क्योंकि सर जी, दिक्खो, अज्ज तक्कर इक बड़े सारे इत्थै लोग न, बड़े सारे इत्थै संस्थान न, जेह्ड़े ऐसे लोग बी हैन जेह्ड़े डोगरी दा, मैं वर्ड गल्ल करना, इस्तेमाल, ठीक ऐ, इस्तेमाल बी कुछ ऐसा करा दे कि चलो, जां कोई ना कोई ऐसा चीज कड्ढदे कि डोगरी गी फड़ियै अग्गें निकलदे ऐ, लेकिन ओह् डोगरी होंदी निं ऐ। तुस केह् आखना चांह्दे? सर, जिʼयां रिपोर्टर गै लेई लैओ, रिपोर्टिंग ते करदे न, हिंदी बोलदे न, डोगरी बोलदे न, पंजाबी बोलदे न, इʼयां मिक्स करी ओड़दे, जिʼयां रली-मिलियै सब्जियां बनांदे नी घर, शिमला मर्च, आलू, गाजर मिक्स करियै, बड़ी सोआदली। तुस, मैं बी रिपोर्टर, मेरे सामनै रिपोर्टरें दी बेइज्जती करा दे। सर जी, कुछ। इंसल्ट नेईं ऐ। कुछ, सारे नेईं, कुछ। मतलब जिʼयां तुस चांह्दे ओ कि अगर इक चीज अगर हिंदी ऐ ते हिंदी गै करो, अगर डोगरी ऐ ते डोगरी गै करो, और मिक्स नेईं करो। और ओह्दे पर गुस्सा आंदा। रली मिली सब्जी गी स्वाद लगदी ऐ, भाशा नेईं शैल लगदी। भाशा निं शैल लगदी। हां। सब्जियें दा गै स्वाद आंदा ऐ। ते सब कुछ मिक्स करी ओड़दे न, रलाई ओड़दे न, पर लेकिन लोग बी हसदे न तक्कने आह्ले कि एह् केह् रिपोर्टिंग करा करदे न। ते जेह्ड़े बच्चे सोचदे न, एह् डोगरी पढ़नी। सिर्फ रिपोर्टिंग गै तुसें लभदी ऐ, कोई होर बी ऐसा कोई करदा ऐ? होर बी बड़े सारे न लोग, यूट्यूब अपने चैनल बनाए दे न, ओह्दे पर बी बोलदे न कि, पर लेकिन हैनी ठीक नेईं बोलदे न। सिक्खनी चाहिदी ऐ, गलती होना कोई बड्डी गल्ल नेईं ऐ, गलती कोई बी सिक्खियै चीज आई जंदी ऐ। होई सकदा ऐ साढ़े कोला बी गलत होई जंदे। साढ़े जेह्ड़े एड्डे एड्डे प्रोफेसर न डोगरी दे, ओह् बी गलतियां करी ओड़दे न केईं बारी। गलती लग्गना कोई बड्डी गल्ल नेईं ऐ, पर लेकिन सिक्खनी चाहिदी, उस चीज गी एक्सेप्ट करना चाहिदा सानू, मन्नना चाहिदा कि असें एह् गलत करा दे आं और सानू अग्गें कोला ज्यादा स्हेई करनी चाहिदी ऐ। नांऽ लेई लैंदे न कि अस डोगरे आं, पर लेकिन डोगरी च रिपोर्टिंग हैनी करदे न, सारा घचोला करी ओड़दे न। डोगरी च गै रिपोर्टिंग करा करो, हत्थ जोड़ियै बिनती ऐ तुंʼदे अग्गें, प्लीज। मैं सोचा रिपोर्टरी कोला कुछ होर आंदे कुतै, पर तुस आए नेईं। नेईं नेईं सर, ऐसी गल्ल नेईं ऐ। एह् जेह्ड़े, मतलब कि जेह्ड़ी डोगरी दी प्रॉब्लम ऐ ना, एह् जरूरी नेईं रिपोर्टर्स, एह् घर च बी ऐ। घर च बी अगर छोटा छोटा बच्चा साढ़े घर कोई ऐ ते अगर उन्नै डोगरी बोली ओड़ी ना, ते मां प्यो केह् करदे, उसी इʼयां करैक्खी दिंदे कि तूं डोगरी कैह्ली बोला दा ऐ। क्योंकि सारे सोचदे कि अगर स्कूल जाइयै बच्चा डोगरी बोलग ते ओह्दे फ्रेंड्स आखना कि एह् ते गवार फैमिली दा ऐ, एह् ते पता निं कुत्थूं उठी आए दा ग्रांऽ तूं। पर एह् गलत ऐ। असें गै बच्चे गी सखाना, अगर असें, दिक्खो, असें सारे मिलियै गै अगर डोगरी बोलगे ना, तां गै साढ़ी डोगरी बची रैह्नी, नेईं ते डोगरी खत्म निं होई जानी ऐ। तानिया जी, इक गाना होर सनाई ओड़ो तुसें डोगरी च गै। भला सपाई चा डोगरेआ, हो, रुसलियां रुसलियां तारां, तेरी सौ रुसलियां रुसलियां तारां, तेरा बड़ा मंदा लगदा, मंदा लगदा, हो, रुसलियां रुसलियां तारां, तेरी सौ रुसलियां रुसलियां तारां, तेरा बड़ा मंदा लगदा। भला सपाई चा डोगरेआ, हो, दो दिन छुट्टियां आई जा, तेरी सौ दो दिन छुट्टियां आई जा, सुहानी रुत पोगने दी, पोगने दी, हो, दो दिन छुट्टियां आई जा, तेरी सौ दो दिन छुट्टियां आई जा, तेरा बड़ा मंदा लगदा। बड़ा खूब, मंदा ते लगदा गै ऐ। अच्छा, हून थुआढ़ा केह् इनिशिएटिव रौह्ग? क्योंकि बड़ी सारी गलतियां जेह्ड़ी ऐ साढ़े, मैं बी चाह्न्नां कि तुस जिʼयां डोगरी दी गल्ल करदे ओ, एह् गाने गा दे न, तुस बी एह् डोगरी च प्रमोट करना, तुस बी सिंगर ते निं बनना कुतै डोगरी च? चलो, प्रमोशन ते करनी ऐ डोगरी दी। जिʼयां तुसें बी कुतै, तुसें आखेआ कि डेस्टिनी उत्थै हा ते कुछ मेरे कन्नै ऐसा होएआ, हालात होए, ते मी लग्गेआ कि नेईं, डोगरी जरूर साढ़ी होनी चाहिदी ऐ। और हर इक बंदे गी कुतै ना कुतै ऐसा लगदा ऐ, लेकिन अगर अस घरूं गै, मैं पैह्लें आखेआ, अगर बच्चे गी पैह्लें तूं गै शुरुआत रखचै, क्योंकि अगर अस बॉम्बे जन्ने आं, महाराष्ट्र जन्ने आं ना, तो बच्चा मराठी च बचपन तूं गल्ल करदा ऐ। तुस गुजरात चली जाओ, उस बच्चे गी गुजराती आंदी ऐ। कश्मीर चली जाओ, बचपन तूं बच्चा कश्मीरी च बोलदा और कश्मीरी बड्डे होने तक ओह् लैंग्वेज बड़ी अच्छी तरीके दे बोलदा ऐ। तुस बंगाल चली जाओ, उंʼदी बंगाली आंदी ऐ। कुतै बी चली जाओ, साउथ इंडिया चली जाओ, उʼनें लोकें गी हिंदी भामें नेईं आंदी होग, लेकिन अपनी तमिल, तेलुगु, मलयालम ओह् जरूर बोलदे। क्यों? क्योंकि अगर थुआढ़ा कल्चर थुआढ़े कन्नै ऐ, थुआढ़ी भाशा थुआढ़े कन्नै ऐ ना, तुस बड़ी अग्गें पुज्जी जंदे ओ। और ताइयें साढ़ा जेह्ड़ा डोगरा समाज ऐ ना, ओह् थल्ले रेही गेदा। हून डोगरा बोली बोलियै ते अग्गें आ दा ऐ, लेकिन ओह् शब्द जेह्ड़ा डोगरा ऐ ना, बस उसी इस्तेमाल करा दा ऐ। डोगरी च उन्नी चीजां निं लेआ दा, ना ओह् डोगरी च कम्म करी जा दा, ना साढ़ा पहनावा अग्गें आ दा, ना साढ़ा जेह्ड़ा खान पान ऐ डोगरी जेह्ड़ा ऐ, ओह् बी स्हेई तरीके दा बाह्र निं आंदा ऐ, लेकिन ओह् दबोआ दा ऐ। इक वर्ड जेह्ड़ा ना, ओह् बड़ा स्हेई ऐ, ओह् सारें गी मन्नना चाहिदा ऐ, ओह् ऐ लोकल इज इंटरनेशनल। अगर अस लोकल साढ़ा जेह्ड़ा ऐ ना, उसी प्रमोट करगे ना, ते उʼऐ इंटरनेशनल ब्रांड जेह्ड़ा आने आह्ले समें च बनी जाग। और ब्रांड बनाना पौना, जिʼयां एह् दो बच्चे जेह्ड़ा इनिशिएटिव लै दे ऐ उसी ब्रांड बनाने दा। और गलतियां साढ़े स्कूलें दी बी ऐ, क्योंकि प्राइवेट स्कूल आह्ले ओह् निं करदे ऐ। हां सर, सब तूं पैह्लें दी शुरुआत होई सकदी, संस्था बनी दी जंदियां न, ओह् नारे लाई ओड़दी। नारे लाने कन्नै निं ना कुछ होना, जदूं तक कोई बोलग निं, कोई पढ़ग निं। साढ़ी सारें अग्गें इʼयो बिनती ऐ कि हर इक स्कूल च कंपलसरी कीते जा, भाएं ओह् सरकारी ऐ, भाएं ओह् प्राइवेट ऐ। कन्नै मां प्यो दा बी इनिशिएटिव बनदा ना कि ओह् अपने बच्चे बिल्कुल बिल्कुल। जदूं स्कूला बिच पढ़ाई जाग, इंग्लिश पढ़ाई जंदी ऐ, ताइयें ते मां प्यो आखदे न कि इंग्लिश बोलने। बड़े सारे स्कूल ना, डोगरी बोलो ते फाइन बी पेई जंदा ऐ। अच्छा। हां, बड़े सारे स्कूल, मैं स्कूल दे नांऽ निं लैगी, मैं सुने दा बी ऐ, क्योंकि स्कूल दी बुराई होई जानी ऐ। पर ओह् बी अच्छे वास्तै गै करा दे, बुरे वास्तै निं। पर लेकिन एह् बी फाइन रक्खो ना कि जिसी डोगरी नेईं आंदी ते ओह् बी फिर डोगरी नेईं ना बोले। साढ़ी जेह्ड़ी सरकार ऐ जां साढ़ा इद्धर दा जम्मू कश्मीर दा प्रशासन ऐ, उसी इनिशिएटिव लैना चाहिदा। बिल्कुल, हर इक स्कूल च कंपलसरी कीती जा, भाएं प्राइवेट ऐ भाएं सरकारी ऐ, कंपलसरी होनी चाहिदी डोगरी। हर इक बच्चे गी बोलना आनी चाहिदी। सिर्फ 8मीं तक्कर गै निं, जिʼयां मी आं, मी 13मीं च जाइयै पढ़ी ते मिगी वर्ड गै निं आंदे न। बोलने आंदी लेकिन पढ़ने हैनी आंदी। अगर बचपन तूं शायद पढ़े दे होंदे ते उस स्हाब दा। हां, हर इक स्कूल च होनी चाहिदी ऐ, ताकि हर इक बच्चा अपनी मर्जी दे सब्जैक्ट अग्गें चुनी सके। उसी एह् निं आखना पवै कि नेईं, इंग्लिश आह्ली परफैक्ट इंग्लिश बोला दी ऐ ते मी हैनी परफैक्ट ऐ अपनी भाशा च। बचपन च डोगरी आखन कि एह् डोगरे न, डंगर न, एह् बचपन च अपनी डोगरी बोला दे। हां, ऐसा कुछ निं होना चाहिदा। और साढ़ा यूट्यूब चैनल ऐ, मैं चाह्न्नी तुस सारे इसी सब्सक्राइब करो, ज्यादा कोला ज्यादा साढ़ा साथ देओ। जरूरी निं ऐ कि सिर्फ परेड कालेज दे बच्चे गै आन एह्दे बिच, बाह्रा दे बच्चे बी साढ़े कन्नै कांटैक्ट करी सकदे न इस चीज डोगरी गी प्रमोट करने वास्तै। एह् थुआढ़ा पर्सनल, तुस चांह्दे ओ कि जेह्ड़े प्रमोट करा दे, ओह् सारे कन्नै साढ़े हां, जेह्ड़े सिक्खना चांह्दे ओह् बी साढ़े कन्नै आन। असें उʼनेंगी, जिʼयां साढ़े काफी सारे प्रोफैसर न, ओह् कट्ठे होइयै उʼनेंगी पढ़ांग, जिन्ना होई सकग असें इन्ना साथ देगे, पर सानू मौका देओ ना साथ देने। साढ़े चैनल दा नांऽ ऐ डुग्गर डोगरी ते अʼऊं। डुग्गर डोगरी ते अʼऊं। भाई, जरूर सब्सक्राइब करेओ जेह्ड़े लोक बी ऐ, ते जरूर इʼनें बच्चें दा हौसला बधाओ। डुग्गर डोगरी ते अʼऊं जेह्ड़ा यूट्यूब चैनल ऐ, उसी सब्सक्राइब करेओ, दिक्खेओ। और कुतै बी अगर लगदा ऐ कि तुस बी अपना योगदान देई सकदे ओ, ते बच्चें कन्नै कांटैक्ट जेह्ड़ा यूट्यूब पर, जिʼयां एह् आखा दे कि साढ़ी वीडियो ऐ, इंʼदी अपनी निं ऐ, आखा दे सारें दी ऐ। जेह्ड़ा साढ़ा डोगरा समाज गी प्रमोट करना चांह्दा, ओह् थुआढ़े कन्नै जुड़ी सकदा ऐ, ठीक ऐ ना? ते तानिया जी, तुसें केह् सोचे दा, अग्गें केह् करना ऐ, किʼयां अग्गें अपना फ्यूचर, जॉब करनी ऐ, सिंगिंग गी अग्गें बधाना ऐ, क्या करना ऐ? सर, कालेज ग्रेजुएशन दे बाद ते में सोचे दा में डोगरी च बी एमए करना ऐ ते म्यूजिक च बी करना ऐ, में डबल एमए करना ऐ। और में सब तों पैह्लें जेह्ड़े साढ़े जम्मू दे न, जम्मू दे केह्, मतलब कि जम्मू कश्मीर दे जिन्ने बी हैन ना, सारे एह्कड़ा इक, मतलब कि, वादा लैना चाहिदा ऐ कि अस सारे मिलियै डोगरी बोलचै, अपने घर बी बोलचै, स्कूलें च बी हो। क्योंकि जिसलै में, मेरे खुद दा एक्सपीरियंस ऐ, में दो तिन्न बार टूर च गेदी आं, दिल्ली गेदी आं, गोरखपुर में गेम्स बगैरा च बी आई ही। ते उस करियै उद्धर जाइयै बोलना, "आप कहाँ से आए हो?" ते असें आखना, "हम जे एंड के से आए हैं।" ते उʼनें आखना, "आप जे एंड के से आए हो तो आप कश्मीरी हो?" मतलब कि अस डोगरे आं, अस, उʼनेंगी लगदा कि अस जे एंड के से आए हैं ते हम, मतलब कि कश्मीरी आं। क्यों? क्योंकि साढ़े जम्मू आह्ले दी गलतियां ना। सारे लोक इʼयै जानदे कि जे एंड के च सारे कश्मीरी गै रौंह्दे न। ते असें सारे, मतलब कि, अपने जेह्ड़ी जम्मू दी डोगरी ऐ, साढ़ी अपनी भाशा, इसी अग्गें लेना ऐ। और एह् अस कल्ले निं करी सकदे, एह्दे कन्नै साढ़े कन्नै सारें गी जुड़ना पौना ऐ। और सिर्फ डोगरी दा इस्तेमाल करने आस्तै, डोगरी गी यूज़ निं करना ऐ, यानी कि यूज़, में वर्ड करा दा, उसी यूज़ करने आस्तै अग्गें निं आना, ताकि ओह् सानूं अग्गें लेई जाए। अपने आप गी ते अग्गें लेना ही लेना ऐ, लेकिन जेह्ड़ा डोगरी कल्चर ऐ ना, पूरा दा पूरा, उसी प्रमोट करना, अपनी धरोहरां प्रमोट करनियां। ओह् जेह्ड़ी राजे दियां मंडियां तुस दिक्खा करदे, उत्थै केह् हाल चाल ऐ? कुसै ने निं बचाया, खत्म होई ऐ। लेकिन बाहर जागे, ओह् हर इक ने अपनी जेह्ड़ी धरोहर है ना, अपने किले, ओह् बचाइयै रक्खे दे। इत्थै साढ़े अपने किले निं बचा दे ऐ। जरूर प्रमोट करो डोगरी लैंग्वेज गी, डोगरी पहनावा दिक्खो केह् होंदा ऐ, साढ़ा खान पान केह् ऐ, साढ़े जेह्ड़े बुजुर्ग हे, ओह् केह् चीज़ां दा इस्तेमाल करदे हे, साढ़े जेह्ड़े अगर इंस्ट्रूमेंट दिक्खे जाए, ओह् केह्ड़े केह्ड़े हे, हर चीज़ दा सानूं पता होना चाहिदा ऐ, ताकि अस बाहर जाचै ते दसचै कि एह् अस डोगरे आं ते साढ़े कोल एह् सारा हथियार ऐ, एह् तुंʼदा हथियार ऐ, जेह्दा तुस इस्तेमाल करी सकदे ओ। और कुछ तुस अपनी तरफों बोलना चांह्दे ओ? जी सर। बोलो। सर जी, इक जियां कि अजकल सारे यूट्यूब चैनल बनाए दे न डोगरी दे नांऽ पर, डुग्गर दे नांऽ पर, ते ना बड़े सारे ऐहे न, एक्टिंग करदे न। हून में उʼनेंगी समझ निं आ रहा उʼनेंगी एक्टर आखां जां केह् आखां। चलो, कुछ बी हैन, ठीक ऐ, यूट्यूब चैनल बनाए दे न, लाइव बी आंदे न। 15 बारी, मेरा नाम ज्योति देवी ऐ, आईडी बी ज्योति देवी दे नांऽ पर, पता ते लग्गी गेआ होना जे ओह् तक्का दे होंग। 1500 बारी कुतै लिखी ओड़ेआ होना में कि मेरा नाम ज्योति देवी, इक हेल्प चाहिदी ऐ, साढ़े चैनल गी प्रमोट करो जां साढ़ा साथ देओ। डोगरी प्रमोट करने आस्तै तुस केह् करा, हाल चाल पुच्छो, तारीफ करो, इʼयां इʼयां रिप्लाई आंदा कर। पर जदूं नांऽ लैओ डोगरें दा, फिर कुछ रिप्लाई निं आंदा। करना चाहिदा, असें तुंʼदा नांऽ निं लैना चांह्दे, तुंʼदे कोला कुछ खोआ दे, करना असें चाह्न्ने सिर्फ थोह्ड़ा साढ़ा साथ देओ। इन्ना ते नेईं देई सकदे, इन्ना ते देई सकदे ना। जदूं सारे इन्ना इन्ना देंगे, इन्ना ते बनी गै जाना फिर ओह्। क्यों, इस बेले सिर्फ अपना साथ देआ दा ना। हां। हां जी। ओह् डोगरी दा इस्तेमाल करियै अपना साथ देआ दे। जी। ओह् एह् निं करै कि डोगरी प्रमोट ऐ, ओह् दिक्खा डोगरी ऐ ते अस प्रमोट होआ। असें अग्गें जाना, साढ़े कोल अग्गें निं कोई जरिया जाना। डोगरी ऐ, हां। क्योंकि इस बेले लैह्र चली दी ऐ ना। हां। ते तुस कुछ बोलना चाहोगे तानिया जी? सर, साढ़ी इʼयै अपील ऐ, मतलब कि साढ़ा जेह्ड़ा चैनल ऐ डुग्गर डोगरी ते अʼऊं, उसी सारे सब्सक्राइब करो। और जेह्ड़ा कोई साढ़े कन्नै जुड़ना चांह्दा ऐ ते ओह् साढ़े कन्नै जुड़ी सकदा ऐ। जरूरी निं ऐ कि साढ़े जेह्ड़े, जिन्ने डोगरी सब्जैक्ट रक्खे दा ऐ उʼऐ जुड़े, कोई बी आइयै साढ़े कन्नै जुड़ी सकदा ऐ। चलिए, एह् डोगरी गी प्रमोट करा दे दो बच्चे, ज्योति ते तानिया। उंʼदी मदर ऐ, ओह् बी उʼनेंगी साथ देआ दी ऐ। घर फादर ऐ, हालांकि लेबर दा कम्म करदे ऐ, लेकिन उʼनें तरफों ओह् चांह्दे ऐ कि मेरी तरफों कोई रोक टोक निं ऐ, बच्चे जो चांह्दे ऐ ओह् करन। इंʼदा साथ देओ ज़रूर, इʼनेंगी अप्रीशिएट बी करो, क्योंकि अपना डोगरा कल्चर जेह्ड़ा ओह् अगर बचा रौह्ग ते इʼयै लेह् बच्चे जेह्ड़े ऐ उंʼदी तरफों गै इनिशिएटिव होग ते बचग, नेईं ते तुस समझी सकदे ओ केह् हालात ऐ। और गायब होंदे ओह् मता टैम निं लग्गना ऐ। जंदे जंदे बी अस खत्म इत्थूं करगे तानिया दी आवाज़ तों। इंʼदी तरफों इंʼदा कोई बी चाहे ते ओह् गाना सानूं सनाई सकदे, तुसें सनाई सकदे। तानिया जी। स्पेशल सुनने वास्ते आए हुए हैं। चलो जी, ये देखिए, ये देख लो जी। हाँ जी, ये भी आए हैं अभी हमारे साथ यहाँ पर, क्यों खड़े हो गए बच्चे, बोला दे, मेरी भी हिंदी डोगरी मिक्स हो रही है। तो आवाज सुनी है तो हम इधर आ गए। अच्छा अच्छा, चलो। हमने बोला कि एक और खोजें वर्षा जी की तरह। हाँ, चलो जी, सुनाओ जी। माऊ जोगियां गंढियां ते भैन जोगियां बंगा। माऊ जोगियां डंडियां ते भैन जोगियां बंगा। ते मेरे जोगा लेई आया छल्ला, कि मेरा दिल सड़ी हो गया। म्यू म्यू करे माड़ा बिल्ला, कि मेरा दिल सड़ी हो गया। स्कूल जंदी कुड़ी ते कॉलेज जंदा मुड़ा। स्कूल जंदी कुड़ी ते कॉलेज जंदा मुड़ा। ते दब्बड़ दब्बड़ फिरे माड़ा बिल्ला, कि मेरा दिल सड़ी हो गया। म्यू म्यू करे माड़ा बिल्ला, ते मेरा दिल सड़ी हो गया। ब्याही दित्ती कुड़ी ते ब्याही लेआ मुड़ा। ब्याही दित्ती कुड़ी ते ब्याही लेआ मुड़ा। ते रंड मरंडा फिरे माड़ा बिल्ला, ते मेरा दिल सड़ी हो गया। ओ म्यू म्यू करे माड़ा बिल्ला, कि मेरा दिल सड़ी हो गया, कि मेरा दिल सड़ी हो गया, कि मेरा दिल सड़ी हो गया। लिख लिख चिट्ठियां मैं भेजां बलोचा हो, बलोचा हो। अम्ब पके करेआ पलेआ लोका हो, अम्ब पके करेआ पलेआ लोका हो। अम्ब पके तां खरा होआ बलोचनिए, बलोचनिए। साव छुट्टी नहीं दिंदा पलिए लोकनिए, साव छुट्टी नहीं दिंदा पलिए लोकनिए। हो जुत्थे नीलमा दी धारा, चंडी मां दा पवन प्यारा, जाना पाडरे जो, जाना पाडरे जो। हो जित्थे नीलमा दी धारा, चंडी मां दा पवन प्यारा, जाना पाडरे जो, जाना पाडरे जो। हो आया ठाकुर कुलवीर चेला, लग्गेआ बिच मचेला मेला, जाना पाडरे जो, जाना पाडरे जो।